Joven parlamentár dezafia deputadu sira atu ko'alia lian portugés, hodi motiva sosiedade no estudante sira. Durante reuniaun plenária iha sesta ne'e, liuhusi sesaun intervensaun, joven parlamentár enkoraja membru deputadu sira atu ko'alia lian portugés, nune'e bele motiva sosiedade, liuliu estudante sira atu ko'alia lian portugés. Tuir foin-sa'e parlamentár sira, ko'alia lian portugés la'ós tanba obrigasaun, maibé tanba nesesidade no instrumentu ida ne'ebé iha valór ba dezenvolvimentu pesoál no nasionál. Senhores deputados, que papel pode o Parlamento desempenhar para aproximar a língua portuguesa dos jovens, para ela não seja vista como uma obrigação, mas como uma oportunidade? Senhora ou senhor deputado avalia que o trabalho no Parlamento contribui para o desenvolvimento do país e de que forma a sua experiência na vida política ajuda nesse processo? Deputadu José Virgílio, ne'ebé lidera meza plenária, sente orgullu ho estudante, joven parlamentár sira-nia prestasaun ko'alia lian portugés, no husu atu aprende nafatin hodi kontribui ba progresu dezenvolvimentu língua portugeza iha Timor-Leste. Sira-nia rekomendasaun ho pergunta sira-ne'e, iha kompara ho tinan uluk sira aprezenta, maibé ho tinan ne'e katak avansadu tebetebes, sira mai ho sira-nia perguntas, ho kuaze sira-nia perguntas iha intervensaun ne'e ho língua portugés, ho kedas ne'e, eskola sira ne'ebé maka ita haree katak iha Ministériu Edukasaun, liuliu iha eskola públiku sira-ne'e, ita haree katak kuaze sira-ne'e mak partisipa barak iha rekrutamentu ba joven parlamentár ne'e, ita haree katak avansadu tebetebes, katak eskola públika, perguntas sira ne'ebé ohin sira hato'o, ita nota iha eskola públika balu, perguntas ne'e mai husi estudante sira, joven parlamentár husi eskola públika. Joven parlamentár hirak-ne'e husu ba Ministériu Edukasaun atu kontinua fó formasaun lian portugés ba manorin na'in hotu iha territóriu, tanba sira mak sai nu'udar matadalan hodi influensia estudante sira atu ko'alia lian portugés iha prosesu aprendizajen. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.